Khrista gam khou rui. Guy, one two three nang da, two three nang da, video ta pui tuang the. Sei hei kapum gay, kaganv gaymei Ravguangc hei tiilou the. Bam baina bammei guay, duh thu bammei, na thu bammei guay, Japan kariu, how cham na kha. Khrista rui na pui tei le gaymei tu dam khang ta ai ni thuanc ku pui tuang the. Nangniw ni thuanc ku mei kan e, na ning e. Sei hei, ai ni niw khang gaymei nunc topic khat phungc guang e. Mi kathu nzianmei tuang lam khou sei, niw mei guayna kapian cham khou. Undui, na kung de. Chuna nang rui phang bam, tingga nang rui phang. Tina rui phang. Ganv mei gaymei, mei gaymei, ra cham tat na kam ni tha. Nang panty khou lungc guang mei ta. Ganv gaymei nang panty khou la tau. Panty khou success akhat tei cho. Ani ne. Getting a good husband is a success in your life or not? One question. That is for girl. And for boys, getting a good girl, good wife is success in your life or not? Panty khou now gaymei phangmei twna kha success akhat tei cho twna kha ni tw tuang the. Mi question hei ai than bam hei, mpeyna kabah na than bam tuang e. Ai thow twna tuang ni, bro kan sw bam guay da ni ai. Chu po ni katiu lou kan e. Biu na ge tiki ai kum ai thaymei lungc khou share sw kan e. Kumna sei, mi tuang question than bam. Thow na lungning khou ryanra na bam hei, kumna inda. Nang si mak khou. Zian zung zian lang tu tam na bam na guay. Mei hei atuang answer hei mpeyna important sw ni. Kumna daw sw na daw lou o. Mi tuang answer question hei. Kumna mi tuang answer hei. Next vlog khou kichu ni dap ni. Kalam thu, mi hei thay mak khou rui na, mpeyna ta, alau rui ta, sa bam, lung duan khou, tu duan khou mpeyna ta, thai sin bam khou ne, khou pat ka gen na, sa tu duan khou sa na, thei, na, kadai ti sa buan khou bam mei, zian khou bam mei, zian na, zian tan ti khou nunc na bam khou ta duan. Mi guay, mi tuang answer ta, tau si ri, na tau wo, ai. ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯡꯇꯪ ꯈꯥꯏꯗꯦ, ꯖꯥꯇꯤ ꯕꯤꯖꯥꯇꯤ ꯈꯥꯏꯗꯦ, ꯇꯥꯏ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗꯗꯤ ꯈꯥꯏꯗꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯡꯇꯪ ꯈꯥꯏꯗꯦ, ꯆꯥꯏꯗꯀꯣ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ꯫ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯔꯦ꯫ Sai khang swna thu mei guay ni mei, Khrista ganv mei guay, mei gay kari, salam ni, good night, good night.